Мы находимся в преддверии замечательного праздника Международного женского дня 8 марта. Наши замечательные женщины, матери, сестры, дочери неизменно находятся рядом, облагораживая нашу жизнь, наполняя каждый день теплом и радостью. Аса декъалбо массарий зударий Нохчийн пачхьалкхан университетехь болх беш болу Дуьненан юкъара зударийн дезачу денца. Дала декъала дойла шу, Дала ирс, аьтто хуьлу шун, берийн во ма гойла шуна. Дала ирс, аьтто, могашалла лойла шуна. ТӀе мел догӀуш долу де сирла хилийла церан, уьш баккхийбеш. Ийман а, беркат а долуш хилийла церан дахар. Тахана дуьнен тӀехь зударий боцуш цхьана цхьа хӀума дӀадоладойла а дац, цхьана цхьа хӀума чекхдолийла а яц. Пусть время и невзгоды будут бессильны перед вашим обаянием. Я хьайн пехкатеве. Хьомсара мехкарий! Дала тӀедогӀуш долчу Дуьненан юкъара зударийн дезачу денца декъала дойла шу, Дала ирсе, могуш долчу, беркате дахар лойла шуна вайн махкахь, шуна, массо а бусулба нахана, массо а паргӀато езаш волчу нехан зударшна, мехкаршна. От имени учёного совета, профессорско-преподавательского состава Института чеченской и общей филологии я искренне поздравляю всех наших женщин, девушек, матерей, сестёр с наступающим Международным женским днём 8 марта. Дала декъала дойла шу, Дала дукха даха дойла шу, Дала ирсе дойла шун дахар. Я бы хотел поздравить всех наших женщин, всех дорогих сестёр, женщин, матерей с праздником 8 марта и пожелать им удачи, успехов в личной жизни, также и на работе. Вай берриге, вай наной, вай йижарий, вай берриге мехкарий дезачу денца декъалбан лаьара суна. Шуна Дала могашалла ма эшийла, Дала массо а хӀуманна тӀехь аьтто бойла шун. Дала шайн дахар я, кхиамаш болуш шайн